Туала кышкытлыкен пумиськон, аскурдандэ вормон, адямилы юрттыны кужым шедьтон. Мон али уг вераськы ожгарчиос сярысь, син азям пуктӥсько эмчиосты. Йырам кылиз эмчиосын верам одӥг учыр. Дэри больницае коронавирус эмъяськисьёсты нырысьсэ тросэн вайизы. Ми адӟиськом соосты пиялаос пыртӥ но доразы пырыны кышкаськом. Туннэ куное быдэс ар мында ковид-центрын ужам эмсузэр Надежда Михайлова. Ӟечбуресь, Надежда Михайловна. Ӟечбуресь. Надежда Михайловна, вот тазьы малпаськоно ке, тӥ медсестра, эмсузэр ӧд луысалды ке, кин луысалды? Мон тямыс бӧрсьы кошкын медко вал Дэбесской педучилище, нош милям анае ӧз лэзьы, братме армие басьтозы шуса, это, мон сестре кошкиз Дэбесское, мон кыли, нокинлы юрттыны шуса. Мон шонер валасько, малпанды эмсузэр луыны ӧй вал. Дышетӥсь луыны малпаськоды вал? Дышетӥсь мон, ми сестреным двойняшкаос, и ми, милям люкиське шуса, мынам тоже кошкеме сестреным потэ вал. Ну, а пичи дыръяды, мон уг тодӥськы, совсем пичи дыръяды кин луонды потэ вал? Ма, воксё ӧй малпалляськы со сярысь. Ну, азьло но, это, ми дорысен больницамы кыдёкын ӧй вал. Отчы тубалляськом вал. Ай, всякой ампула соку куяло вал, но туж учкылыса улко вал, пӧй, всё куяло, мон но, пӧй, если мынӥ ке, это, поступить тӥ ке, озьы ик, это, ужалоды. Ужало шуса малпай. А нош куке сузэрды кошкиз, тӥ двойняшкаос бере, секыт ӧй вал-а озьы люкиськыны? Ну, секыт ик вал но, ма табере, мамалы юрттоно, анаелы юрттоно вал. Конечно, атае ӧй вал, анае огназ вордӥз милемды, куинь кузя пиналъёсты. Ну, всё равно мынэме потэ вал, соос дышетско, мон-то гуртын огнам. Ну, юлдошъёсы вал ик но, всё равно сестреным мон дышемын вал ини но. 10-тӥ класс бӧрсьы мон кошки Воткинской медучилище юлдошъёсынымы. Мыным яраз, кельшиз отын дышетскем. Адямиосты утялтыны. А нокинэн кышканды ӧй вал-а? Кышканэ ӧй вал, наоборот, мон ранаоссэс обработать яратко вал. Милям пересьмы вал на ай, бордамы улэ вал. Солэн синмыз уг адӟы вал, синмаз капатьтылко вал. Эмчи луон, эшшо ке эмсузэр луон, со тужгес но, шуом, секытэз, жобез адӟон. Кин ке но вирлэсь но кышка, курда. Мон вирлэсь воксё уг кышкаськы, кудъёсыз кышкало но, мон уг кышкаськы воксё. Номалэсь но мон уг кышкаськы. Кудъёсыз вань сыӵе, милям но вал медучилищеысь тоже кошкылӥзы кышкаса, да. Соос, висисьёс кыӵе, всякой ведь луо висисьёс. Соос кышкаса тоже медучилищеысь кудогес кошкылӥзы. Раназэс адӟо, кышкало, то операция бӧрсьы тани кышкало кыӵеесь. Всякоез луыло висисьёс. Кудъёсыз обморок но усё, кышкало. Но мынам кышканэ ӧй вал, номалэсь но юрдыме ӧй вал. Куке анайдылы верады, вот Воткинске, эмчи луо, со шуса монэ отчы кыстӥз вал, нылы, пе, мын отчы, милем, мон, это, пересед тоже висе, шуэ, мон но киосы, пыдъёсы висё, шуэ, милемды хоть тон, это, лечить тод шуса, озьы милемды, монэ со ыстӥз отчы. Анае против ӧй вал, о. Воткинскын тӥ дышетскиды-а, сэре? Воткинскын дышетски, сое мон быдтӥ через кык ар бӧрсьы, ну, монэ распределение луиз Шаркан больницае, хирургическое отделение вал местазы, и монэ отчы сразу распределитьтӥзы, это, ужаны. Эмсузэр луыса хирургической ёзэтын. Со кышкемыт ук, вот, операциос, да, бере но. Операциос но, сутскемен но, кынмемен но всякой, это, пыдъёссэс тӥяса всякой вал отын висисьёс. Ну, ми, азьлон вуж корпусмы вал, деревянной, кык этажъем. Улӥяз первой, это, нырысетӥяз хирургия вал, а вылӥяз терапия. Но отын ик скорой помощь вал на ай милям. Скорой помощьын одӥг фельдшер, со вызове мынэ, ми тоже вызов принять тӥськом вал. Если звонок луэ ке, бызьыса мынком но принять тӥськом вызов, сое фельдшерлы вераськом, скорой помощьлы. Но висисьёсмы трос кыллизы, 42, 43. Секыт вал ужез. Со многоразовой шприцъёс вал, стерилизаторъёс, система, со многоразовоен ужаса улӥмы. Вир но капать тӥськом многоразовой системаосын, укол но пуктылко многоразовой, это, шприцъёсын. Иголкаосты, миськылко шприцъёсты, кипятитьтӥськом, всё, опять соосын ик ужаськом. Уйбыт ми стерилизаторъёс, отчы накипь пуксе, накипь чиститьтоно соосты, вуэз жёсткой но, солэсь, видимо, пуксе. И ялан чиститьтыса улком вал. Салфеткаос лэсьтылком вал. Одӥг пол но ӧй жалялэ, вот, эмудыса. Ой, интересно ужан хирургиын. Ну, со адямилэн вӧсез ук, со мар гинэ но уг вера, ну, вераны уг быгаты дыр вӧсь луыкуз. Всяко верало но, всяко улонын луэ тазьы но. Соосты успокоитьтӥськом ми, сое, соос но жаляло куддыр милемды. Кӧня ужаськоды ини? Мон тани августэ мыным 39 луоз ини. Одӥг хирургической отделениын гинэ ужаны. Али нош тазьы малпаськоно ке, тросгес тау шуись адямиос яке тросгес вӧсь кылъёсын, вӧсь кылъёс верась адямиос? Нет, али тау шуо. Ну, азьлон но озьы ик тау шуо но вал. Ну, азьлон трос висисьёс вал. Тросгес, а мар-а, сыӵе висисьёс вал. Сутскемен, кынмемен, пыдзэс чикса, тросгес кадь соку, это, пырыло вал. Ну, али умойгес ужан кутскиз ини, всё одноразовой луиз. Лякытгес ужан луиз ини. Системаос одноразовой, шприцъёс одноразовой, всё одноразовой. Тӥ ужады Завьяловоын, ковид-центрын. Кызьы тӥ отчы сюриды и кызьы ӧд кышкалэ отчы мыныны? Мыным ужаны мыноно вал день, это, Шарканэ. Мыным ӵукна ик 7 часэ звонитьтӥз старшей медсестрамы, это, Светлана Леонидовна. Надя, пе, мынод-а Завьяловоэ ужаны, Елена Николаевна, пе, медсестраосты, врачъёсты утча, это, ужасьёс утча, утча. Ужасьёс уг тырмо. Сое мон ӧй но малпаськы, мыно шуи, мыно шуи, это, пиналы пуктӥське, юрттоно, пӧй, коньдон кулэ шуса. А кызьы мазэ, мон кышкасько ик вал но, нылъёсмы тоже кышкаллязы, ӧз мынэ, то пиналъёссы пичиесь, то семьяын соослэн уг пишмы, озьы, ну, тросэз кышказы, ӧз мынэ. Но ми кык врачъёс и мон одӥг медсестра, это, 20-тӥ апреле мынӥм Завьяловоэ, озьы. Елена Николаевна, со главный врач Завьяловской центральной больницы, районной больницы. А кызьы тӥледыз семьяды лэзиз? Мон азьлон толэзьлы гинэ гожтӥ вал, мон, это, картэлы верай, что мон мыно шуса, ладно, пе, мын, толэзьзэ, пе, чидалом, это, сое толэзь ортчиз, сое опять трос висисьёс пыро, пыро. Сое мон, пе, опять выль заявление гожто. Ну, картэлэн йырыз но гуртын, пе, толэзьлы гинэ гожто шуид вал но, таре, пе, кыкетӥзэ толэзьлы гожтыны медкод ини. Ладно, пе, чидалэ шуи. Сое озьы ик мон бӧрысь опять гожтӥ заявление. Сое опять ӝыны толэзьлы, ой, ӝыны, не ӝыны, а 3 толэзьлы гожтӥ, озьы ялан заявлениез гожъяса улӥ. Ну, висисьёс кинлы ке но ужано, это, медсестраосты уг окмо вал. Бӧрысь ал гинэ тани трос лыктыны кутскизы. Лякытгес ужан кутскиз но, соку гинэ лыктӥзы. Бадӟым тау картэлы но шуэме потэ, огназ сё лэсьтӥз гуртын, чидаз. Тӥ 20-тӥ апреле оштолэзе вуиды Завьяловской районной больницае, ага. Сразу монэ неврологическое отделение пуктӥзы. Отын сразу монэ кызьы дӥсяськыны дышетӥзы. Это, шапочка, маска, маска вылэ респиратор, очки, комбинзон. Комбинзонъёс соку одноразовой вал. Это, сапожки резиновой. Туж зол пыдъёс пӧсяло вал отын. Со сапожкиосты бадӟымесь, 38-тӥ размер. Секыт вал, кык перчатки, сое ӵуказяд мыным, это, сутка смена пуктӥзы ини. Сое мон озьы потӥ, ми смена кык кузя ужаськом вал, одӥг суткалы кык кузя медсестраос. Одӥгез 3 час улэ, мукетыз пыре. Но туж секыт ужан вал отын. Маиз секыт вал? Очкиосмы потетьто, азьлон очкиос но милям, это, пичиесь гинэ вал, маин зыраны ум тодӥське, синъёс уг адӟо, киос перчаткиос улын пӧсяло. Шокан туж секыт, пижам дӥсяськом на ӧй вал, пижаммы тяп-тяп котме вообще, туж пӧсь. Укноосты уг усьты, апрель, май, сыӵе, ну, апреле особенно, укно вообще пытсаса ми улӥмы, но мынам ӧй ма усьяллялэ озьы, кышкаса всё со вируслэсь улӥм. Это висисьёслы тоже сквозняк медам, ну, вообще соку ӧм усьяллялэ. Висисьёс тоже нервничать тылӥзы, куд-огез туж тау, куд-огез, это, милемды жаляса улӥзы, кызьы, пе, тӥ шокаськоды, ну, кудъёсыз всякой висисьёс вал отын, кудъёсыз нервничатьто, психоватьто, кесясько. Елена Николаевна ялан пыра вал, поддержатьтэ милем вал, кыӵе мар нылъёс шуэ, кыӵе мар, мады окме, это, кызьы ужаськоды. Туж юэм потэ вал отын, ым кӧсэктэ, висисьёс юо, милям сыӵе юэме потэ вообще. Сое потӥсько ке, ньыль-куинь чаша озьы юко. Ву юэм потэ. Чисто милям кошке мугорысь. Потетьтӥськод, это, пӧсяськод. Сентябрь, октябрь, отын октябре опять милям секыт висисьёс пырылыны кутскылӥзы, мак сыӵе периодъёсын луиз. Сентябрез вроде бы ичигес кадь вал ини. Октябрез опять секытэсь луизы соку висисьёс. Октябрь, ноябрь. Кислородзы уг окмы, температуразэс мертано, давлениезэс мертано, кытӥ васькытком висисьёсты. Одӥг нуна, это, вуим ке отчы, милям 20-го 20 адями пыриз, отын соослэсь виръёссэс чисто басьтоно, система капать тоно, а азьлон ма лечить тыны, кызьы уг на валало вал. Уггес валало на, системаос трос-трос вал, уколъёс. Соослы кислород уг окмы, вераськом, кӧт вылады кӧня ке кылле, сутурацизэс ялан мертаськом вал. Ну, секытэсь вал. Секытъёссэ реанимациысь врачез, это, чортӥськом, реаниматологез но. Секытъёссэ реанимацие васькыто вал. Ӧжыт ӧй вал ук улонысь кошкем адямиос? Вал, вал. Особенно апреле и период сыӵе вал, октябрь, ноябрь, сыӵе секытэсь тоже вал на. А гужем озьы сентябрь, мар сыӵе, кӧня ке успокоиться кадь кариськизы, опять бӧрысь секытэсь вуизы. Одӥг пол вал сыӵе учыр? Одӥг пол вал сыӵе учыр, кык кузпалъёс пыризы отделение. И соос одӥгез мужик, ой, кузпалызлы секыт луиз бӧрысь. Солэн шоканэз, шокан кислород уг окмы. И сое, это, реанимацие васькытӥзы. Кышноез туж сюлмаськыса бӧрдыса улӥз солэн. Со кулӥз, о, мужикез. Одӥг учыр вал на тоже кыӵе ке районысь, стоматолог пиез тоже кулэм, ачиз тоже дорамы поступить тӥз. Ну, со туж зол тоже бӧрдыса улӥз дорамы. Секыт бӧрдэ, шокамысь бӧрысь сутурациез усе, кислородэз уг окмы, бӧрысь ми сое кӧня успокоить тыса тоже улӥмы. Эн бӧрдэ, всё нормально, ну, сое, это, нормально всё выписать тӥзы. Тӥ вуиды куке, кышкыт ӧй вал-а пырыны со палатаосы? Мыным кышкыт вал, мон сразу ми йырси, ну, йырси медам потӥськы шуса, мон кышет керттылӥськом на вал, чтобы таӵе, это, зол керттӥськом. И кудъёсыз респиратор гинэ дӥсяло, но ми маска, маска вылэ эшшо респиратор дӥсяськом. А бӧрысь многоразовой костюмъёс луизы, соосын легчегес милем ужан луиз. И системаос но сомында назначить тылэ лекарствоос но, мар да, сыӵеосын лечить тылыны кутскимы. Азьлон кышкыт вал. Куке огпол учыре мон душе но пыралля, кезьыт душе. Ну, невозможно отын ужаны сыӵе пӧсяно. Шокан кислород уг окмы, пӧсяно, йыр пороми отын. Огез милям обморок но усиз. Куинь часэз чида потӥз. Огпалаз огпол гостиницае вуизы, некинлы пе ужано, одӥгезлы тоже висьыны кутскем. Полторы сутки бӧрысь мон ужай отын. Ночь бӧрсьы эшшо сутка кылинай. Кызьы чидады? Ну, чидай кызьы ке. Ну, секыт ужан вал соку полторы сутки, о. Потӥськод ке, кӧня ке гинэ отдыхать тӥськод, мар, кӧня ке гинэ, ну, сиськиськод, мараськод, мар ке, кӧня ке гинэ пуккод, опять дӥсяськыны пырыны, опять пырыны отчы. Красной зонае. Тани ещё вераськонъёс ветлӥзы, эмчиосты обидеть каризы шуса уксёен. Ӧз, уксёез обидеть тэ. Нырысь ик мон басьтӥ куинь суткалы. Елена Николаевна звонить тэ: Надя, пе, басьтӥ, басьтӥ, пе. Туж бадӟым тау, пе, Елена Николаевна. Сомында, пе, коньдон. Ай, пе, Надя, погоди, эшшо, пе, басьтод на. Со озьы ик вал. Умой, туж умой тыризы. Сутка понна милям укмыс дыр луэ вал. Укмыс, укмыс, да, со озьы ик, озьы ик. А кызьы малпаськоды, вот тани асьмелэн вообще медицинамы дась-а, вообще кыӵе ке но дась-а тани? Кыӵе ке висёнъёс-а луизы ке, о, дась. Милям, например, это, милям шуо ини, Завьялово, отын ещё сразу дасямын ини. Если маке луоно ке, сразу, это, развернуться кариськоз милям отын всё. Ну, везде озьы лэсьтылэмын ини. Шарканын но милям лэсьтэмын. Если маке луоно ке, всё лэсьтылэмын. Инфекционный больница. Туж курлало ук медицина, медицинаез быдто шуса, номыр но кылемын ӧвӧл ни, со шонер ӧвӧл. Ӧвӧл. Всё вань. Всё вань. Ну, это, уксё гинэ ичи тыро. Ужез туж трос, но ичи уксё тыро. Мон пӧй ужасал на, отын мон дыши ини уже. Азьлон секыт вал, бертэме но потэ вал, ньыль толэзь ӧй бертылы. Мӧзмыса улӥ гостиницаын. Завьяловоос толэзь гинэ улӥзы, бӧрысьсэ соос ӧз ни, а мар-а, кышкалэ, соос гуртъёсазы бертӥзы. Но ми маке кышкамы, ну, милем кыдёкын бертоно. Бертӥськод, опять лыктоно, бертӥськод, опять, это, автовокзалэ васьконо, всякой висисьёс, не висисьёс, а всякой адямиос отын. Может, висёд опять ик шуса кышкано, но мон тоже виси, январе виси. Секыт вал тоже. Но мынам температура ӧй валы. Зынзэ уг валаськы, сиёнлэсь шӧмзэ уг валаськы, али но уггес валаськы на. Шокан секыт. И всё мыгорез тӥя. Кудъёсыз, видимо, суставъёссы висё кудъёсызлэн. Но кудъёсыз секыт висё, но мон виси ик, но сыӵе секыт ӧй вал. Милям чисто нылъёс но висизы, врачъёсмы но висизы. Со кыӵе ке али висён, вот, кельше-а со висён? Уг, а мар-а, уг валаськы, ну, грипплы со уг тупа, ну, мон ӧй малпалля, со сыӵе секыт висё шуса. Отын поражение лёгких луэ, вир тыре кадь со отын. И, это, рассасывающий, сыӵе разжижающий таблеткиос или уколъёс ми пуктылыса улӥм, что мед, это, рассосаться кариськоз. Лёгкиосын тырме, видимо, выль вир отчы. Азьлон грипп но грипп, мон малпасько вал, со не грипп сярысь никакой. Ма со, пе, грипп но грипп, озьы ик висёд но, всё, озьы со ӧвӧл вылэм. Мон аслам ук ачим ещё адӟи, син мыным. Ужын сё адскиз. Секыт со висён. Соин ик привиться мед кариськозы. Мон, это, мынам июне срок, июне привиться тоже карисько. Висем бӧрсьы, ӝыны ар бӧрсьы, это, привиться кариськоно шуизы. То есть тӥ мыноды? Мыно. Но тӥ гуртады ӧй вал быдэс ар мында. Мон быдэс ар мында. Да, ар луысал 20 апреля. Мон 20 нуналлы гинэ вазьгес бертӥ. Быдэс ар отын улӥ. Мон гинэ, наверно, районысь озьы, соосыз то, может, бергес мынӥзы, ну, вазьгес кошкылӥзы. Мон быдэс ар бертылытэк улӥ отын, от и до. Даже выходнойёслы но бертылыны уг кутскы? Ну, озьы бӧрысь бертылыны кутски 4 толэзь бӧрсьы. Выходнойёсы луо ке, мон бертылыку ӧй вал ини. А 4 толэзь ӧй бертылы, кышкаса улӥ. Кышкаса, заразить тодо шуса? Заразить то, и ачим но пӧй висьыны кутско, ну, отын всякой висисьёс, адӟиськод, кыӵе ма со, кыӵе, шоканы уг быгато. Это егитъёс но кулыло ведь вал отын, 50 арес, 48 арес. 55 арес сыӵеос, но мыным то, мон тоже возрастэ ини, 58. Мон тоже кышкаса улӥ. Тӥ али валаськоды, тӥ асьтэлэн профессияды, асьтэлэн анерады шуса. Со тӥляд анерды. Вот мукет интыын, оло нош тӥ одно быгатсалды. Мон мукет интыын дышетӥсьын но, кытын но кадь ӧй ужаса. Мынам та, мынам со профессие, шуоно-а, мар-а. А нылпиосты? Нылпиосы мынам кык пиос, одӥгез кышно, кузпалыз вань ини, кык внуке вань ини мынам. Тӥ пытьытӥ ӧз мынэ-а нылпиосты? Бадӟымез мынам юристом ужа, а пичиез строителем. Мынам. Мон пытьытӥ ӧз мынэ. Однодэм вал-а, одно чектэ-а? Ой, мон вералляй вал, мынэ пӧй фельдшер или кытчы ке, медбратэ кытчы ке, но ӧз мынэ. А малы? Секыт шуизы? А мынам ӧвӧл шуизы соос но. Озьы ик ӧз мынэ. Тӥляд ужды данъямын Путинлэн наградаеныз. Озьы. Куке тодӥды, кыӵе мылкыдды вал? Мон туж шумпотӥ, ма пӧй, мыным звонить тӥзы, тыныд, пе, Путинлэн наградаез, благодарность сётӥзы, пе, тыныд. Сое мон туж бадӟым, это, шумпотӥ, что не зря, пӧй, ужай мон Завьяловоын. Кудъёсызлы, видимо, кызьы завидно или кызьы шуоно, солэсь мон керпотӥсько. Мон пӧй своё, например, заслужила. Потом, шуоно ке. А, не знаю. Бертӥськод ке, кудъёсызлэн йырзы кадь курлы. Вот пе соосызлы, например, ӧз сётэ, тыныд сётӥзы. Ну, мон пӧй своё заслужила. Быдэс ар пе мон чидаю тынад, тӥ ведь. Елена Николаевна звонить тылӥз. Каждоезлы звонить тылӥ, лыктэ, лыктэ, шуса но ӧз мынэ нокин но. Азинлыко ужды мед луоз. Тросгес тау карись пациентъёс тӥледлы, тросгес наградаос. Туж бадӟым тау ми доры лыктэмды понна. Ага, туж бадӟым тау тӥледлы но. Тани таӵеесь соос, кужмоесь, чебересь, оскымонэсь удмурт кышномуртъёс. Туннэ куное вал Шаркан ёрос эмъяськоннись эмсузэр Надежда Михайлова. Выль куноен, выль улон сюресэн тодматом арня ортчыса. Ӟеч луэ.